Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 10 fu a 9 mun fu bakaa yali 2024, wan sani pasa na Vampire na Amapa 3. Go a ini den pisi fu a 5 yuu go miti 5 yuu anga afu. Na wi kisi fu yee taki wan fufuuman lasi libi. Fa a du lasi libi? Wi kisi fu yee taki na wan man di den be e lulu kaba, wan man be e lei bus. A mamanten ya so go a ini den 5 yuu go miti 5 yuu anga afu, di a man opo fu go lei bus go ne en wooko, na so den fufuuman doo ne en tapu. Di den fufuuman doo ne en tapu kaba, den teke ala den gowtu sani fi en. So den fufuuman e lon gwe, fufuuman baka, den bigin sutu a denseefi tapu. So a kon sutu a fufuuman, a fufuuman kon kisi wantu goni lai. Gowtu a sutu en, ma a ini san den data taigi wi, den taigi wi taki fa a de a doti langa, na en buulu kaba a ini en sikin gaw, na so a kon lasi libi. Di á be poi fu yeepi en fu tyai en kon na wi mindii ya moo, so a fufuuman kon lasi libi. En a baala seefi den teke den sani fi en kisi wan goni lai tu, den tyai en go a data, ma ai go bun anga en, a ini san den taigi wi, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Go doo moo faawe tu, a fufuuman di den sutu a so, ná en wawan be kon, den taa baala lei gwe, bika wan wagi be e wakiti den, ma en dati á fende kasi miti den taawan fu gwe moo, alikiman anga lukuman fu Lutu Media.